Imanalla, imanalla mashikukuna, ñuka shutimi kapan Blanca Guaychico. Kay pachakupika mashi Miguel Guaychicotami kaypi charipanchik. Payka Unorcacpa ñawpaman pushakmi kapan. Pay mashikuta ashtawan riksikripanchik, shinallata ñukanchik llaktakunapi kawsaykunata, tradiciones nipanchikmi, 2 de noviembre o Día de los Difuntos nishkamantami rimarikripanchik. Alli shamushka kapay mashiku, shinaka, maymantata kapanki? Shina kashpaka tukuylla mashikuna, rikukkuna, uyakkuna, shukta, shukta kuskakunapi kapakunkichik. Sumak napayta chayachipani. Ñuka shutimi kapan Miguel Guaychico Fernández. Ñukami shamupani kay Morlán llaktamanta, ña kutin shinallata nipanchik sector de Conejo Pamba, parroquia de Imantag, cantón Cotacachi. Yalishka watakunamanta parlarishpa shamuripashka kay rimarimakuna, ña kutin shinallata imalla, imallata ñukanchik kawsaykuna llaktakunapi chayashkakunapi. Chay hawamanta kay pachapika imasha kikinkuna riksipankichik, ashtawankari kay ñukanchik 2 de noviembre nishkapimi ñukanchik wañushka, yalishka ayllukuna, paykunapakmi ashtawankari paykunapa punllapash chayamushka, paykunamanta rimarinkapak kaypi kapanchik, nachu? Shinami kapan mashiku, shinaka tapuchishpa katikripanchik pay mashikuta riksinkapak. Kikinpa ayllu llakta ukukupika tanta wawa nishkakukunata rurapankichikchu? Chay hawa nishpa, nachu, mashikuna, kaypi ñukanchik runa kawsaypika yalishka watakunamantami kay rimarikunaka tiyashka, llamkarikunaka tiyashka, ñukanchik tanta ninchik, nachu? Tanta ñukanchik imashamanta kan, runa kawsaypika imashata kan, kaypika ñukanchik trigota tarpunchik llaktakunapi. Trigota tarpushpa ña kutin kutachinchik, nachu? Kutashpa ña kutin ña tantata shinay kallarinchik. Tantata shinashpaka ñukanchik ninchik masa. Masata shinashpaka imakutapish shinapanchiklla nishun, ñukanchik nishkanchik rosca tantata, bollo tantakunata ima, wakinpika ima nishpaka tabla tanta nishpapish nishkanchik, shinallata shamba nishpapish riksinchik shinakunata ima, shukta, shukta shinaykunata rikurishkanchik, nachu? Chay hawapimi ña kutin shamushka ñukanchik wawa tanta. Wawa tantaka imata kan? Ñukanchikpa kawsaykunapika nishkanchik, wakinpika ayllukunapi charinchik shuk uchilla wawata, chaypi rikushpa payman, chashnaman tikrachinkapa paymanmi ashtawankari kaypika shinarishpa kashka, nachu, ñukanchik kuyayta ñukanchik wawaman rikuchishpa kankapak. Katipi ña kutin shinallata ñukanchik wamprakunapika shamushkami, nachu, kay caballo tanta nishkakupash shinarishpa shamurishka. Chaypash wakin llaktakunapika wawakunapaka pukllankapapash wakinpika mutsurishka kashka, nachu? Shinallata ña kutin shunkunapi rikushpa, kaypi ña kutin shinallata kay ñukanchik achik tayta ninchik, ñawpaman apukkunapash rikuripashkanchik ñukanchik ahijadokunamanka karana, rikuchina, chay kuyayta rikuchishpa, chashnakunamanpashmi kaypika chayana karishka, nachu? Shinallata katishpa ña kutin kay ñukanchik kawsay shunkumanpacha chayankapaka runakunamanta punta yalishka punllakunamantami kaypika shamurishka kay ñukanchik aya pampaman rina, mishu shimipika panteón o cementerio nishpapash ninchik, chaykunaman rishpa rezachina. Chayta rezachinkapami ñukanchikka kaypika llaktakunamanta kallarishpaka shinarishka, nachu, kay urpikukunata nishpa. Urpikukunata shinarishka. Chaykuna hawa ña kutin chay hatun bollopimi ña kutin chay urpikutaka fila, fila, fila churashpa muyuchishka, nachu? Chaytami corona nishpa riksirishka kashka. Shinallata ña kutin shukta, shukta urpikunatapash shinarishka, cada ñukanchik wañushka ayllukunapa shutipi hapishpa kaypi rezachishpa kankapa, nachu? Chashnami ñukanchik kawsaykunaka kunankama kaypi shina apamushpa shamunakupashkanchik, mashi. Sumakmi kapan, mashi Miguel, kikinpa yachaykunaka. Wakinpi ñukanchik wamrakunaka mana yachashpa wiñanakunchik, ña kunkashpa ima rinakupanchik, mashiku. Shinapash kikinkuta tapuchipasha, kikinkuka imashama tanta masa nishkakuta rurayta, ya, imasha ruranata yachapankichu? Bueno, chaypi yalishka wiñaykunamanta, nachu, nishkanchik, wamrakunaka shukta, shukta rikushpaka yachakurishpa shamudu karishka, nachu? Yuyaripani ñuka mama, abuelakunapipish trigokuta kutachishpaka ña separarido karka, shushushpaka ña hakutaka, ña shushushka hakutaka shuk ladoman churado karka, Ña kuti chayshuk chay kidaktaka ña kuti shinallata chipika shuk ladoman sakidu karka, nachu? Casi nishpaka casi chay afrechillo cuentata sakidu karka. Chay hawami ña kuti ña masankapaka ishkantita masadu karka, nachu? Ishkantita masadu karka. Chaypika ña kuti ña kallarinkapa kay shushushka chay hakuwan kallarinka masankapaka yakuta kunuchishpa, yakuta kunuchishpa ña kuti ashalla shuklla lavacarapi ña kuti chapudu, nachu? Chapuna kan. Chapudu karka. Kaypika lulunta churan, mantequillata churan, Royalta churan, ña kuti shinallata kay kuchi wirakuna ima churan, hila hila churashpa shamuridu kashka, nachu? Chashna hawa ña kuti shinallata kaypika rikushpa ña kuti ña ashtawan masashpa shamudu kashka. Wakinpika wawakuna mañakpikari mishki tanta ima, kachi tanta ima shinashpa siempre shamuridu kashka, nachu? Katipi ña kuti shinallata nishkanchik, ña kuti kay afrechillo puchutapash siempre masadu kashka. Imapa? Kaytaka ña kuti pambazo nishpa ñukanchik llaktakunapika riksidu kashka. Chaykunapi ña kuti shinallata masashpa shinallata chaytapash yanuchishpa kankapa. Chay hawa ña kutin ña chaykunaka ña masashka hipaka ña kutin shinallata ña shuk pachakuta shuyashpa, punkishpa kachun, punkishpa ña tukuylla condimentokuna activarishpa kachun nishpa riksipanchik mishu shimipika. Chay hawa ña kutin ña kutin masashpa masashpa ña kutin ña mesapi churashpaka imakuta kashpapash shinaridu kashka, nachu? Chashnallata ña kutin chashna paktaymantami ña tukuchinkapaka ña masashpa masashpaka ña yanuchinkapa apashkanchik, nachu? Hurnukupi, kawsay yuyarishkakamaka siempre allpa hurnukupimi yanuchishpa karidu kashka. Shinallata ña kuti yanushpaka ña ashtawankari kay hurnupipash ninata ña yantakunata ninanta churashpaka rupachi kallarishpaka ña ñukanchik llaktapika fuego ninchik, chay yanuchina chay ushay, chay nina ña chayarinkakamami chaypika shuyashpa karidu kashka. Chaymanta ña chayta chayashpaka ña ninata batinchik, hurnuta batinchik. Chaymanta ña kutin kay chilka wankuwan ña kutin shinallata hurnutaka pichay kallarinchik. Pichashpa pichashpa ña kutin hila tantataka hurnu ukupi churanchik, nachu? Chay hawamanta ña kutin shinallata ña tukuylla churashpa, hipamanka ña kutin ña kay nishun, kay ña yanuchishka hipaka ña kutin ña tantakukunaka ña hila hila llukshishpaka ña imakupipash ña kunuklla tantataka kushilla ayllupura, shinallata ña kutin wawakunanti pakta mikushpa, kunuklla tantata kushilla yallirishka, nachu, mashi? Sumakmi kapan, mashiku. Shinallata tapushpa katipanchik, nachu, kikinpa yachaykunata ashtawan wamrakunaman chayachinkapa. Colada morada nishka mishki apikutaka kikinka yanuyta ushapankichu? Shinallata ima muru, mishki murukunatata chaykupika churaripan? Shinallata maymanta chay, mayhanta kay mishki muru nishpalla principal frutaka kapan kay colada morada nishkakuta rurankapaka? Bueno, chaypi ñukanchik llaktakunapika shukta shukta yanurishka, nachu? Wakinpi ashakuta killalla ima kashpaka, medio asha asha medio killalla kashpakari shuk asha moras, mishkita churana, yakuta churana, chaymanta shuk mishki yurata churana, upyanalla, colada morada, nachu? Pero shinapash ña kutin ñukanchik shunkumanta, ñukanchik umamanta chay kuyaylla yuyaywan yanushpaka shukta yanuyta usharin, nachu? Chaypi nishkanchik, complementankapaka kanami kapan primero mortiños ministirin, nachu? Chaymanta moras ministirin. Ña kutin yana atakupash ministirin. Yana sara hakupash ministirin. Chaymanta ña kutin frutakunapi rikushpa nishkanchik kay babaco ministirin, nachu? Piñakuna ima churarishka kan. Ña kutin shinallata shuktapikari ashtawankari rikurkanchik, shukpika casi chay manzanakunapash churashpa, hila hila usharishkakuta colada moradataka shinashpa karishka, nachu? Casi shuk nishpaka kay fanescata shinanchik, chashnallatak shukta shukta chay mishki frutakunata churashpa yanushpa karidu kashka, nachu? Chay hawa ña kutin mishkikunapipash churashkanchik, chay clavo de olor ninchik, canela, limoncillo, shina hila hila mishkiyachik yurakunata churarishpa shamushka. Chay hawamanta ña kutin kaypika yanushpa ña paktachishpa kankapaka siemprellatami ña shuyashpa, yanunkakama ña paktachishpaka imakupipash ayllupura mikunkapak charirishka, nachu? Chay hawa ñuka como persona, como runa, yanuykutami yanaparishka, nachu? Ñukapacha ña kutin siempre yanushkapapish na umapi shayarishkanchu, sino más bien pakta ayllukunawan yanushpami siempre karishka, nachu? Chaykutami riksichi ushapanchik, mashi.